Annou fer nou prop maler. Sa i en desizyon ki tre regretab, akoz i pa pran an kont rezon ki STC ti ganny kree in the first place. Rezon ki STC ti ganny kree se zisteman pou stabiliz bann pri e pou fer pri vin abordab pou bann dimoun ki pli vilnerab dan sosyete. Mon war sa vreman en lipokrizi ki ozordi zot pe konplent 5 milyon roupi pert par lannen, ok, pou ed dimoun pli malere dan sosyete, kan zot pa war li en problenm pou depans 4 a 5 milyon roupi dan en wikenn pou anmenn bann anbasader lo zil pou selebre. Zot kanmi pou dir ki en desizyon politik, e aprezan zot pe rod bann rezon komersyal. Me son vre rezon se ki zot le ki komers i retournen parey ti ete an 1976, retourn dan lanmen bann gro marsan. E pa sirprenan ki ou war ozordi lo board STC, laplipar ditan bann dimoun se bann gro marsan zot menm. E aprezan, zot pe ganny demande pou desid lo lavenir en lorganizasyon ki ti an konpetisyon avek zot. Apre osi STC in donn lanplwa en kantite dimoun. Ki pli regretab se lefe ki lo Praslin ek La Digue, zot in deside osi ferm sa de laboutik retail. E parey ou konnen, pri komodite la STC, Praslin ek La Digue, ti egzakteman parey Mahé, akoz STC ti absorb sa kou transportasyon. Sa donk alor ti fer lavi pli fasil pou zabitan sa de zil. E parey in leka tou dernyerman ek sa gouvernman, toultan i dir pe al remet zot dan en lot nouvo lanplwa, i annan en kantite lanplwa, kan sa pa leka ditou. E mon garanti ou ki laplipar sa bann travayer, Desanm ler pou'n arive, pou ankor san lanplwa. Konman en legzanp se La Digue, kot ozordi ou annan 87 dimoun ki ti lo URS in ganny met deor, e personn pa ankor ganny en dyob ziska prezan. So, si ou pran La Digue konman legzanp, deza ou annan ou apepre sote 80 dimoun ki pe rod lanplwa, e aprezan ou pran tou sa bann travayer ki ti avek STC, kot ou ganny lanplwa? Ou war? E Praslin osi, sityasyon pa diferan. So, sa bann zafer pou donn zot lanplwa, pou vey zot, eksetera, eksetera, i pirman bann bat latet. Sa komisyon nou ki nou rode la, se sa ki pe rod.